Ekj hab meist gleich Marius jesajcht. Oba daut es nich Marius. Soo, Genoves. Ekj jreess junt uk en dän nieen Nomen Jesus Christus. Un mucht de Fräd Gottes met ons sennen un mucht de Heilje Jeist mie rejieren, daut ekj daut kaun doonen un sienen Nomen veharlichen, because aules waut ekj well doonen es, ekj well Jesus Christus sienen Nomen opphäwen. Daut es waut ekj well. Un daut jie daut seenen kjennen, om junt to wiesen waut Christus en mien Läwen jedonen haft. Ekj vetal daut hia jistren aul, daut woat vondoag veleicht een kjlien bät aundasch sennen. Ekj kaun daut nich krakjt soo jieda Mol em Denkj aun, waut ekj daut vetalt hab, oba ekj well mien Bastet proowen, daut fresch to vetalen aus ekj kaun. Un een Dinkj, waut mie jankad een kjlien bät äwa to räden es, waut mie sea wichtich es, es en Johanes Kapitel 3, Varsch 5. Doa sajcht Jesus to Nikodemus, sajcht hee: "Werkjlich, werkjlich, ekj saj die, daut es dan, daut jemaunt jebuaren woat ut Wota un Jeist, soo kaun hee nich en daut Rikj Gottes nenkomen." Un en Varsch 7 sajcht hee: "Lot die daut nich wundren, wan ekj to die saj, daut du motst von nieem jebuaren woaren." Väle Menschen vondoag dän Dach, dee sajen: "Oh, du kaust daut nich weeten. Daut kjenn wie nich weeten, aus wie seelich sent." Dan waut wudd een Mensch dan wada jebuaren woaren? Wuarom wudd hee motten wada jebuaren woaren, wan een Mensch daut nich kunn weeten? Soo, Jesus sajcht, du motst wada jebuaren sennen. Un wan wie nich wada jebuaren sent, dan kjenn wie nich em Himmel nenn. Soo, daut Wuat mott. Un wan wie sajen, daut wie kjennen daut nich weeten, dan saj wie, daut Jesus Christus es een Läajna. Un daut es nich een Läajna. Daut es de Woarheit. Soo, mie jankad dan bloos een poa Schreftstäden to sajen, daut wie daut kjennen, wan wie mol wellen daut aufkjikjen, kjenn wie ons daut aufkjikjen. En Aposteljeschicht Kapitel 16, Varsch 30 un 31 sajcht hee, sajcht Paulus, kjemt een Maun no Paulus un sajcht hee: "Waut mott ekj doonen, daut ekj kaun seelich woaren?" Dan sajcht Paulus: "Jleew aun dän Harn Jesus Christus, soo woascht du un dien Hus seelich." Un en Reema Kapitel 10, Varsch 9 sajcht hee: "Soo du met dien Mul bekjanst Jesus, daut hee de Har es, un jleefst en dien Hoat, daut Gott am haft vom Doot oppjewakjt, soo woascht du seelich." Un en ieeschte Johanes, Kapitel 5, Varsch 13, sajcht hee: "Un sent aus dit hab ekj junt jeschräwen, opp daut jie weeten, daut jie daut eewje Läwen haben." Un en, aus en Johanes Kapitel 3, Varsch 16, aulsoo sajcht et uk: "Dan aulsoo haud Gott de Welt jeleeft, daut hee sienen eenjebuarnen Sän jeef, opp daut aule, dee aun am jleewen, nich brucken veloaren gonen, sonda daut eewje Läwen haben." Woo väl mea Proof fält ons, om daut jleewen, daut wie kjennen jerat sennen? Mie jankad junt von hia to vetalen, waut Christus en mien Läwen jedonen haft. Un veleicht kjenn jie, wan hia irjentwäa es, waut noch nich wada jebuaren es, un noch nich Jesus Christus en sien Hoat nenjekjräajen haft, dan kjenn jie daut veleicht seenen, woo Jesus schaufen deit. Ekj well junt daut proowen to wiesen, woo Gott mie aunjedreit haft. Un dan, wan irjentwäa es, waut noch nich daut jedonen haft, veleicht kaun dee daut uk erfoaren. Ekj wudd en jiedrem eenen daut Jeschenkj jennen un wenschen. Ekj sie, en Mexiko sie ekj oppjewossen. Ekj kom von 117 en Kleinstadt en Cuauhtémoc. Mien Nomen es Klaus Wiens. Miene Elren, jo, no, mien Voda sien Nomen es Peter Wiens. Un von soo kjlien aus mie denkjen kaun, hab ekj en Sind jeläft. Von soo kjlien aus mie denkjen kaun, hab ekj jeschmäakt un jestolen un miene Elren jreslich väajeloagen. Ekj hab foaken met ne Fernseht gaunz jreslich soo hinjarieren voll jehäft jekjräajen. Ekj sull daut toostonen, daut ekj hab mie soogoa een jestolen. Daut wudd ekj nich toostonen. Daut es, daut hab ekj nich. Jo, du hast. Nä, ekj hab daut nich. Du weetst daut gaunz 100 Prozent, nä, ekj hab daut jedonen. Un daut veluach ekj. Un soo stoakj jinkj et wieda. Un ekj, em Darp trubbel ekj rein aule Menschen. Ekj wia mea em Darp aus tus. Un mie uk bloos aulawäajen Trubbel. Ekj hab väle Lied beleidicht, un soogoa von aundre Lied hab ekj jestolen. Eenen Saz, dan haud wie ons em Hus nenjebroaken, dan wia ekj aul een bät jrata, dan haud wie ons em Hus nenjebroaken, haud wie daut gaunz tonicht jebrocht. Haud wie de Unjabeen met Fark vespekjt un de Opfaschersch haud ekj omjestelpt, doa rom jehupst, de Däaren Lajcha derchjekjielt, wie doa kunnen ruten, aule twee jekjielt rom daut gaunze Hus. Weetst, un dan jinkj wie trigj bie Gossen opp, un dan säd wie to däm Jalen, waut ekj jeschauft haud. Un weetst, daut sajcht emma, de Diestanis, waut de Sind, dee woat nich em Diestren bliewen, woat emma rutkomen. Ekj haud nich jedocht, daut daut wudd rutkomen, daut ekj daut haud. Soo ekj jinkj vetalen, waut ekj jedonen haud, näakjsten Dach, waut ekj omjesaut haud. Dan wia ekj em Trubbel. Haud see utjefungen, wäa daut haud. Soo doa haud ekj en aundre Darpa, haud ekj Stool nenjebroaken, haud doa jestolen, haud bie aundre Lied nenjebroaken, Sera jestolen. Un soo doa haud ekj Proow vesocht, mien Läwen to fellen. Un daut schauft goa nich. Ekj kunn daut kjeenmol doonen. Un soo doa jinkj daut wieda. Un dan een Dach, dan schauf ekj ella jeworden un ekj wia nu aul soo groot, Schnaps drinkjen, daut ekj jraslich soo, ekj drunk uk soo väl Schnaps. Bloos, soo väl, bloos een Buddel een Dach. Oba daut es, jleew ekj, ea noch väl, es nich soo. Oba aulemol, weetst, daut waut ekj docht, waut mien Läwen fellen wudd un waut mie wudd scheen gonen un daut waut ekj docht, waut daut Läwen wia. Un soo doa jinkj daut wieda. Ekj drunk, schmeekjt, fluakjt un wia bloos goaschtrich. Un wia kjeenmol nich, wull kjeenmol daut doonen, waut miene Elren wullen haben, waut ekj sull doonen. Soo, dan woss ekj opp, wort jrata, dan funk ekj opp eene Städ aun to schaufen un een Dach wia ekj no Hus jefoaren von de Oabeit. Un dan met mien Wieet sien Truck. Dan hinjawäajes wull ekj äwa dän Highway foaren. Un dan haud ekj een Accident met Soldoten. Un doa wieren 21 Soldoten bowen, dree Stekj kjielden doot. Un 17 wieren veletzt. Un ekj well junt sajen, daut wia een grootet Oppräajen, daut wia, docht, daut es von een groota Utroop wia. Soo väl Menschen wieren doa hanjekomen. Un opp dän Highway läajen de Soldoten soo aula vekjrieselt. Daut wia een sea jaumalicha Dinkj. Un daut wia bloos wada miene goaschtje Sachen. Wan daut Dinkj, waut ekj opp dän Wajch no han wia, wan ekj daut nich haud wult doonen, wudd daut veleicht kjeenmol jeworden sennen. Oba Gott haft een Plon. Dee haft fa aules emma een Plon, nich soo? Un soo, dan kjeem ekj hinja de Sproten von doa, stapten see mie en, daut ieeschte Mol, daut ieeschte poa Doag aus see mie enjestapt hauden, docht ekj soo, daut es fein. Wan ekj vebie sie, dan kaun ekj miene Frind vepochten un sajen, ekj sie em Jefenkjnis jewast. Wua wort ekj en? Eene Wäakj wia vebie jegonen, dan fieeden see mie no de Staut. Ieescht wia ekj bloos en de kjliene Ranch. Dan fieeden see mie no de Staut, dan wort ekj en, nu wudd ekj fa lang motten enhuaken. Ekj haud kjeene Iedee, woo lang. Daut wieren twee Dinja, entwäda du kjeemst morjen rut ooda 20 Joa lota. Soo wia daut. Wie wisten kjeena, wanea daut sull passieren. Soo opp soone Bedinjungen wia ekj doa ben. Weetst, miene Mama kjeem mie väl besieekjen doa un see jleicht mie jraslich. Soo, wan ekj uk een sea schlajchta Jung wia, oba see leewd mie gaunz von Hoaten. Dan kjeem see doa han un dan wull see mie dan Varzen von de Bibel vetalen un daut, doa horcht ekj, ah jo, horcht ekj goot. Oba doa wia, ekj must schlieslich horchen, wia mol, hauden see mie mol em Stäl sitten jemoakt. Un see vetald mie veschiednet von de Bibel. See vetald mie von de Jeschicht von Abraham, see vetald mie de Jeschicht von Josef, de Jeschicht von dän velornen Sän, un de Jeschicht von woo de Enjel Petrus ut däm Jefenkjnis rutjefieet. Un daut wia mie sea interessaunt. See brocht mie daut niee, de biblische Jeschicht brocht see mie doa ben, wull han, ekj sull doa ben läsen, ekj deed uk een bät. Un doa funk ekj aun ben to bäden to Gott. Miene Mama säd to mie: "Bäd. Gott woat die hia rut halen." Wie bäden aule, von veschiedne Städen wort fa mie jebät, daut ekj doa rut kjeem. Ekj wia 16 Joa oolt, aus ekj doa ben wia. Un ekj wia veleicht about soo groot. Gaunz nata Jung. Un soo, see vetald mie väl un ekj hab väl jebät doa ben. Un Gott jefroacht, aus hee mie wudd halpen. Un ekj fruach Gott om aule Vejäwunk. Ekj schad mie gaunz ut ver Gott. Un ekj wull han, hee sull mie aules to goot hoolen. Aules waut ekj onrajcht jedonen haud, sull hee mie vejäwen. Un daut deed hee uk. Soo ekj rieem mien Hoat gaunz ut. Dän Dach, ea ekj doa rut kunn, dan jinkj ekj no hinj, wull ekj de Schwien besorjen, dee hauden doa Schwien ben. Un dan, aus ekj jeschmäten wort, hinjen wia, mie jinkj daut soo schlajcht un ekj haud mie aul soo jraslich jebangt no miene Elren un no aul daut aundre, ekj wull soo jieren doa mol rut, ekj foll opp de Kjneeen, aun mea opp dän Hoff, un ekj bäd to Gott. Ekj säd: "Gott, wan du mie wurscht halpen, hia rut to komen, dan woa ekj fa die läwen." Ekj vespruak am daut. Weetst, een poa Stund lota, dan, opp eemol haud see jesajcht, daut miene Elren wieren doa. Dan jinkj ekj kjikjen no. "Waut doo jie hia?" Dan säd see: "Well, de Väasteha, dee sent hia." Un daut jeit om onbedinjt to vetalen, waut ekj een poa Wäakj ea ekj doa nenn kjeem em Jefenkjnis, dan haud ekj uk wada irjent waut jeschauft, waut jrasich besondret jemoakt, dan haud ekj de Väasteha, oba ekj kjeem dan no mien Wirt, wua ekj schaufen deed. Opp eemol roopt mien Wirt mie un dan sajcht hee, dee nand mie emma Klosa. Dan säd hee: "Komm mol häa." Kjeem ekj doahan, wia de Väasteha doa, waut wellen dee? Un dan säden see, jo, waut see wieren jekomen, wäajen dee Sach doa, un wullen dee mie mol trajchtsaten, un dan säd ekj: "Junges, jie woaren mie nich trajchtsaten. Ekj sie rajcht selfst groot. Un mie fält nuscht von junt, un jie woaren mie nuscht halpen. Ekj kaun, un jie woaren motten sea oppaussen, waut jie doonen," säd ekj to an. "Wan daut nich, dan woat waut aundret jäwen." "No, no, see wullen mie halpen." Ekj säd: "No." Ekj säd: "Jie kjennen seenen, daut jie vom Hoff komen, jie haben hia nuscht to sieekjen, ekj sie selfst groot, mie fält daut nich aun junt." Un waut jie doonen, twee Wäakj lota, ekj weet daut nich gaunz, un aus daut twee ooda dree Wäakj lota, dan haud ekj daut Accident. Un Gott sei Dank, daut dee Junges sikj erbarmden äwa mie. Dee beid Junges, dee Väasteha, waut dee kjeemen un wullen mie mol han, ekj sull mol bäta aunfangen. Dee kjeemen un halpen mie rut. Dee haben väl jeschauft. Dee sent väl no Chihuahua jefoaren un haben jeprooft doa rut to holen. Dee haben väl Dinja jedonen, haben doa niemols waut fa jenomen. Ekj weet, dee haben daut väl Jelt jekost. Jelt spält uk kjeene Roll, oba dee haben sikj väl bemieet doaromm, daut see mie doa rut kjrieen deeden. Un Gott sei Dank, een Dach kunn ekj rut, un dee Junges halpen mie rut. Weet jie, un dan es daut eene Städ, wua wie kjennen seenen, Jesus sajcht: "Leeft june Fiend. Un doot Goodet, dee junt haussen." Ekj wia dee Junges, jo, daut es doa opp däm Hoff hia. Un ekj leewd dee nich. Un dan fäld mie daut sea needich aun dee. Un see, wan see nu hauden soo krakjt soo jewast es ekj, jo: "Ieescht sätst du, die fält daut nich aun ons, nu weet dee doa. Nu kaust du auleen bliewen." Woo wudd et dan jegonen? Soo wudd ekj vondoag noch sennen. Un oba Gott sei Dank, dee halpt mie doa rut. Un Gott halpt mie doa rut. Oba aus ekj dan ieescht buten wia, dan docht ekj soo: "Soo, nu well ekj dan een feinet Läwen fieren." Miene Mame fruach mie uk: "West du nich met de Kjoakj foaren?" "No jo," säd ekj, "well ekj met de Kjoakj foaren." Soo, ekj fua met no de Kjoakj, Prädja, de Kjoakj derch wia, fruach miene Mame: "Soo, weetst du, waut de Prädja jerät haft?" "Oh jo," säd ekj, "krakjt waut hee jesajcht haft." Un sajcht see: "Soo, waut west du dan nu?" "Well," ekj säd, "doa well ekj met schaufen. Ekj well een bätra Jung sennen." Oba een poa Doag lota, waut ekj junt vetalen, en Efeesa Kapitel 2, Varsch 8 sajcht daut: "Denn ut Jnod sent wie seelich jeworden, un derch derch dän Gloowen, un nich ut ons, Gottes Gabe ist es." Waut es eene Gabe? Eene Gabe es een Jeschenkj. Wan de Menschen ons een Jeschenkj jäwen, daut es eene Gabe, daut es eene Gow. Opp Enjlisch sajcht daut: "God's gift is us." Un soo, daut Jeschenkj, daut haud ekj nich aunjenomen. Aus ekj aul miene Sinden utjeschat haud, daut Jeschenkj haud ekj nich aunjenomen. Ekj haud een Dinkj vejäten. Un daut wia Jesus Christus auntonämen. Aus ekj doa rut kjeem, waut hee dan sajcht, dan en de Bibel kjenn wie daut finjen, wua daut sajcht: "Un dan jeit de Soton en de Wiest, un dee finjt nich Ru, un dan wenkjt hee om, kjemt hee trigj, un dan kjemt hee trigj met säwen Stekj, waut de oaja sent aus hee selfst. Un trakjt en daut Hoat nenn." Un daut es waut bie mie passieet wia. De Diewel wia en mie nenjekomen von unjen bat bowen. Un ekj läwd gaunz vom Fiend. Dach un Nacht. Miene Elren, dee wisten nich mea, waut met mie oajch wia. Ekj horcht nich mea. Ekj kjeem Klock 2 zemorjes no Hus. Klock 3, miene Mame, dee saut biem Desch un läs Bibel. Un wan ekj no Hus kjeem, dan fruach see: "Wua wieescht du soo lot?" "Waut kjemmat junt daut?" Un jinkj ekj en miene Stow nenn un jinkj ekj schlopen. De näakjste Mol dan kjeem ekj no Hus, rein gaunz besopen wia ekj, dan wull see han, ekj sull äa halpen oppwauschen. Oh, ekj kunn je meist krakjt nich mol stonen bliewen, bliewen wia ekj noch eemol hanjekjäwelt, soo besopen wia ekj. Un dee sull oba nich enwoaren, ekj bedrunken wia. Soo ekj soo, hol mien Stool, sad ekj mien Stool biem Desch han, un dan sad ekj opp dän Stool un drieejd Jeschar auf. Un schlieslich, aus ekj dan ieescht mol foadich haud, dan ekj em Bad nenn, dan wia ekj wajch. Oba ennjewäajes, äwa dän, opp eemol haud ekj dan, säden de Väasteha to mie, wudd veleicht bäta sennen, wan ekj wudd Launt veloten, wäajens daut Accident, waut ekj jehaut haud, un daut wieren Militäajunges, doa wia een bät Trubbel, veleicht wudd daut bäta sennen, wan ekj wudd wajchfoaren. Oh, daut freid mie, daut es fein. Nu kaun ekj mol von de Elren no Hus wajch, nu kaun ekj mol wajchfoaren. Dan woa ekj nich mea unja doa schitzen, dan kaun ekj doonen waut ekj well. Waut ekj von kjliena Jung opp, ekj wia about 14 Joa, aus ekj mien ieeschtet TV koft, no, daut ekj em Schmäd bennen, Spikja haud oppjestalt, bennen kunn ekj et nich han. Aule Movies waut jie junt utdenkjen kunnen, waut ekj renten kunn em Stua en Mexiko, dee wieren doa aule, krakjt dee waut hia sent. Un dee musten aule jecheckt. Von stälen, von huren, von dootmoaken, von, waut emma jie junt, Lied utenaunda gonen, waut emma jie junt utdenkjen kunnen, daut checkt ekj. Von Hakjsen, daut interessieet mie jreslich sea. Un waut passieren deed, es wan daut mien Liera wia, funk ekj daut aun to läwen, waut ekj doa jelieet haud. Ekj proowd daut no to läwen, waut em TV jelieet wort. Un dan fua ekj wajch von Mexiko un kjeem ekj no Kanada. Ekj wia 17 Joa oolt. Väle wudden soo denkjen: "Oh jo, daut es fein. Daut wudd ekj uk jlikjen, wan ekj daut kunn." No, daut es goanich fein. Daut es nich fein. Ekj wudd jieda eenen toroden, soo lang bie tus bie june Elren bliewen aus see kunnen, because dee wellen bloos daut Baste fa junt. Dee wellen, wan dee to junt sajen, jie sellen daut nich doonen, daut es nich wäajens daut see denkjen, no, bie ons daut loten ons never nich woat. Niemaunt kjenn ekj, want dee komen aules un ekj kaun nuscht. Daut es bloos june Elren, dee leewen junt. Dee wellen bloos han, jie sellen nich en daut schwiensche Läwen nenn gonen. Aules waut dee wellen han. Daut es aules waut dee von junt wellen. Un krakjt soo wia daut met mie. Soo, ekj kjeem hia aun, dan wia ekj hia een Stoot jewast, bie äwa een Joa. Un dan eenen Dach, dan, miene Elren, dee worden daut en, daut ekj läw bloos een jreslich, sea schlajchtet Läwen. Un ekj schwien mie aulawäajen rom, wie wieren bie en de Bars bie Klock 2 de Nacht. Un soo daut must romjesindicht. Un dan kjenn jie junt nich mea väastalen, weetst, ekj well junt nich aules vetalen waut ekj jedonen hab. Aul Dinja, wua ekj mie jreslich schäm, wan ekj junt soo vetalen waut ekj aules jedonen hab. Oba ekj sie een sea schrakjlichet Läwen derch. Un dan miene Breeda wisten daut, miene Elren wisten daut. Un dan hold mien Brooda mie von doa trigj, kjeem hia aun, hold mie doa aun. Un aus ekj dan jestart wia, dan opp eemol haud ekj dan, kjeem hee aun un säd: "Hey," aus ekj uk mol wudd met no de Kjoakj foaren. Oh, sure, wuarom wudd ekj mol no de Kjoakj foaren? Dan haud hee mie jeholpen. Un wan ekj wull no de Kjoakj foaren, daut es je nich, mie kjemmat je daut nich, waut hee doa deit. Daut es je doa, soo. Oba ekj wull han foaren, bloos om daut to wiesen, kjikj mol, ekj sie uk feina Jung. Un dan, weetst, kjeem ekj met no de Kjoakj. Dan kjeem ekj en de Kjoakj un dan docht ekj soo: "Oh, dee Menschen, dee wudden sikj noch aula soo een bät soo krom bäakjen fa mie. Wan nu ekj mol no de Kjoakj komen, dee wudden sikj aun freien, miene Städ, daut ekj mol wada no de Kjoakj kom." Oba daut wia ekj de Sach, weetst, ekj jleew, väle freiden sikj. Ekj haud Hamd aun, haud ekj Bud Light oppjeschräwen, bie een Nomen, haud ekj PBR, Bull Rider, daut es een Bossrieda. Un daut mie jreslich wunda, wäa ekj wia. Nu haud ekj no de Kjoakj jekomen, nu wull ekj dee mol wiesen, wäa ekj wia. Un dan hauden see doa een Bulletin, un doa schreef et bowen Klaus Wiens. Un dan check ekj mol, waut doa steit. Un dan schreef et doa, fa dän wellen see bäden. Oh, nu docht ekj, dit es nuscht goot. Dit woa wie kjrieen. Fa mie well jie bäden. Ekj sie hia no de Kjoakj jekomen, nu well jie fa mie bäden. Daut woa ekj kjrieen. Dit woa ekj mie aufrachten. Un soo anyways, aus ekj doa dan enne Sputen wia, dan ekj doa rut, un ekj fuat, un dan wia ekj wajch no de Staut. Soo, woo väl Buddel Schnaps, woo väl Koka ekj mie dän Dach hinjajeholt haud, daut weet bloos ekj. Un daut weet Gott. Ekj weet nich mol soo rajcht, oba Gott bäta aus ekj. Oba een Dinkj weet ekj kloa. Soo owes, ekj kjeem en Darp nenn, en Kamp 115 en Scheendarp. Un dan kjeem ekj doa en Darp nenn jejoacht. Un doa wia eene groote Häad Jugend opp de Gauss. Un dee wieren doa aula soo spazieren doa en de Rund. Ekj kjeem doa han, ekj trok rut, rieten tol, wia ekj en de Medd, dan schmeet ekj mie opp de Kjneeen. Un dan bäd ekj doa, un dan säd ekj: "Kjikj, ekj mott soo stell woaren, bie dee Kjoakj, bäd fa mie un lasta doa äwa." Un dee Menschen aula, waut rom mie stunden, dee Junges aula, waut doa wieren, dee wieren aula nich bekjieet. Un ekj jleew, dee dochten aula soo: "Dis Mensch es vom Diewel selfst." Dee wia, ekj wia. De Fient haud mie rein gaunz unja. Ekj läw fa dän Dach un Nacht. Weetst, ekj well junt een Dinkj sajen, daut es interessaunt, waut daut schaufen deit. Un dan haud miene Mame mie daut Citizenship fuat jenomen. Un dan wull see nich han, daut ekj mea sull no Kanada foaren. Een Dach dan wia ekj en de Stow. Un de Bibel läsen, daut leew ekj nich. Dee haud aul foaken wullt han, ekj sull Bibel läsen. Un dan wia ekj en de Stow, dan wia ekj aum phone met een guy von Kanada. Dee wull, ekj sull trigj komen un dan säd hee dan: "Na, wuarom kjemst du nich mol bloos trigj?", een von miene Frind. Ekj säd: "Ekj kaun nich, ekj hab mien citizenship nich. Ekj kaun nich äwa de Jrenz." Dan stunt ekj doa soo, weetst du, de Bibel, dee lecht doa soo oppem Desch un dan bläd ekj dise derch un: "Huh, waut hia doa? Kjikj, mien citizenship." Wada dan: "Oh, daut es je shit, ekj pak daut aun un dan wia ekj wajch." Wia ekj wada wajch no Kanada, dan wia ekj wada fuat. Daut wia mien Old Mexico, doa wia ekj eenen Moonat jewast, daut wia too lang. Mien Brooda wull han, ekj sull een feina Jung sennen. Ekj säd to miene Mama, ekj säd: "Wan dee noch eemol wada oppem Hoff nopp kjemt, dän woa ekj met een Baseballbat doot kjielen." Dee wull sikj nich noch eemol nopp wälen. "Nä, nä, dee wurscht nich." "Jo, ekj woa," säd ekj. Un dee wisten, daut ekj wia een sea feina Maun, jreslich kolt jeworden. Dee truden mie nuscht. Un so, anyways, ekj kjeem trigj no Kanada un dan jinkj et dan wada. Un äwa dän funk ekj aun Bolles to rieden un soo haud ekj uk fa een poa Joa jedonen. Un ekj hab, woo ekj emol doot jekjielt sie, daut weet bloos Gott, because Gott haud een Plon fa mie. Ekj hab Menschen jeseenen ver mie, waut doa daut Jnekj aufbruaken, waut de Oarms aufbruaken, de Been aufbruaken, dee kjrieejen eent jekloppt, daut dee opp de Ieed läajen un räden dee bloos, aus een Hoof, dee opp vedooten, wieren dee no een Krankenhus, wieren vewoaken doa. Ekj sie von Boll rauf jedeit un oppjehongen, daut miene Haunt doa bie een Pauss wia, kunn nich loos. Un dan kunn ekj met. Wua emma dee han, doa wia ekj uk, mank een Tun aulawäajen, dan wia wada tweschen Tun, ekj doa, mien Kopp doa soo tweschen. Weet nich, doot ekj hia soo, weet ekj nich, oba aus ekj jeschwoaren, ekj wia, un see, aundre Menschen mie doa schlieslich mol loos hauden von dän, dan rand daut Bloot von beid Sieden vom Kopp soo rauf. Un eenjemol hab ekj fa een poa Wäakj bloos Bloot jejäft, soo aus ekj too jereet haud, ooda von bennen bloodet. Oba Gott beschützt mie. Gott bewoat mie, because hee haud een Plon fa mie. Un oba daut säd ekj nich doatoo, daut jie sellen jleewen, oh jo, enn Sind läwen, un Gott een Plon haft fa mie, daut woat je mie beschützen, no? Krakjt soo leeftolich aus Gott kaun sennen, krakjt soo zornich kaun hee sennen. Un wie brucken nich aun denkjen, oh jo, vondoag es noch fein, woat morjen uk. Daut Dinkj es, wie kjennen vondoag. Daut hab wie aul foaken jeseenen, ekj hab mea Frind enn mien Läwen veloaren. Opp eemol hast du dan dee waut dit, dan es et doot, dan es et aul, dan es et ut. Eena, dee kjielt doot enn Mexiko, bedrunken, waut ekj veloaren hab. Un dee lajcht uk emma soo to supen. Dee jun je een Läwen pullen, dan wia et aul. Un de aundre, daut wia een Frint, met dän toop hab ekj väl dommje Sachen jedräwen. Un ekj well onbedinjt nich soo väl vetalen von waut ekj jedonen hab, daut jie een kjlien bät weeten kjennen, ekj sie uk enn daut Läwen bennen jewast, woo väle aundre Menschen sent. Un een Dinkj aun mie to sajen, nich to denkjen, jo, oba du hast nich jedonen, waut ekj jedonen hab. Laj mie eene Sind opp, waut jie jleewen, waut ekj nich jedonen hab. Dee sull jie mie oplajen. Ekj hab daut aula jeprooft. Met Jales un Junges, doa wia kjeen Unjascheet tweschen mie un mie. Soo haud de Fient mie em Nast benn. Un ekj hab crystal meth jeprooft, ekj hab Krutt jeschmeakt, un ekj hab Koka jerotzt, un ekj hab jraslich jesopen. Un doa haft Gott mie aules von frie jemoakt. Hee haft mie loosjemoakt doavon. Daut bodat mie nuscht, daut bodat mie nich. Wuarom nich? Because Jesus sajcht, mien Bloot woscht aules rein. Un daut haft enn mie. Ekj kaun junt daut proowen, daut hee haft. Weet jie, un dan de Nacht, dan wort doa romjesopen, un dan joagen see enne Staut rom, hauden jieda eene Pistool enne Haunt, ekj un dee. Un dan joagen enne Staut, un schoten Ruten entwee, un stolen Zigarett Maschinen, proowden de Zigarett rut to stälen, daut Jelt doa rut, un musten somehow seenen, you know, to mea Schnaps to komen, nich? Wan Jelt haud wie aul veprast, waut wie hauden, kunnen nich jenuach, wie kunnen nich jenuach Jelt vedeenen, daut wie doa kunnen, daut wie kunnen em Supen bliewen. Un ekj hab Tieden jehaut, daut ekj dree Doag aun eent nich jejäten hab, wan ekj haud nuscht to äten. Mien Jelt haud ekj aula veprast, aula vesopen. Daut wia aula wajch. Un ekj hungad doa. Krakjt soo aus de velorne Sän. Lukas Kapitel 15, Varsch 11 bat 32. Doa biem Schwienhock lajcht dee, sien Voda tus, dee haud jenuach toom äten. Oba wan siene Goasten jesajcht, un lajcht doa biem Schwienstrooch. Krakjt soo aus ekj. Miene Elren un miene Breeda un Sestren sent aula goot auf enn Mexiko. Ekj haud goot to äten doa, wan ekj doa bliewen wudd, un doa soo sennen, un doa met oabeiden. Oba nä, ekj well hia sennen, un hungad hia. Gott sie Dank, doa wia een Maun, ekj jinkj no dän, fruach, aus ekj mie kunn 40 Dolla lienen von am. Un dee deed daut opp soone Bedinjunk, ekj wudd am daut aulmol nich aufjäwen. Hee haud mie daut best jejäft. Un soo dan lieed hee mie daut. Kunn mie noch waut äten kjeepen. Un een Dach dan fuaren ekj un dis Frint, met wäm toop waut ekj wonen deed, fuaren no Nuaden, un dee hauden aul aunjefongen to sieekjen no ons enne Staut, dee wullen ons hinjare Sproten stoppen. Weet jie, nu lota, wort ekj daut en, dee hauden ons wullt hinjare Sproten stoppen, un wie wudden veleicht fa säwen Joa sent hinjare Sproten jekomen, wan see ons hauden to hoolen jekjräajen. Gott sei Dank, daut dee ons nich to hoolen jekjräajen hauden. Oba doa fua wie no Nuaden. Un een Dach säd hee to mie, sajcht hee, dan kjeem wie en Räd von Gott, un dan säd ekj, ekj säd, daut jeft von Gott, un hee jleeft nich aun Gott. Un dan sajcht hee, daut jeft kjeen Gott. Ekj säd, jo, daut jeft von Gott. Un dan sajcht hee, nä, daut deit nich. Ekj säd, jo, daut deit. Wie haben ons fa een jrasliche Striet. Ekj säd, kjikj die mol. Kjikj die mol, woo de Welt schaufen deit, un du jleefst, daut jeft nich een Gott? No, daut es mie krakjt, dan sajcht hee, ekj hab ver Gott jestonen, ekj hab doarenn jeschräajen, hee saul mie krakjt hia met een Blitz doot kjrieen. Un daut deed nich, daut es veheftich, jeft kjeen Gott. Un weet jie, un ekj säd emma wada, daut jeft von Gott. Un dan sajcht hee, na, wan du aun Gott jleefst un du jleefst, daut jeft von Gott, wuarom läfst du dan nich fa dän? Daut weet ekj nich, bloos ekj jleew, daut jeft von Gott. Doa haud Gott derch miene Mame en mie nenjeplaunt, daut daut jeft von Gott. Miene Mame haft mie foaken jefont un aum Fon jeroat un säd, Klaus, bitte, komm mol trigj no Mexiko, sajcht see, komm trigj no Hus. Sajcht see, du weetst nich, woo schlajcht ons daut jeit äwa die. Sajcht see, denkjst du doaraun, wan du woascht en soon, disen Toostaunt to Doot komen, daut du woascht fa emma un fa eewich enne Hal brennen? Ekj säd to miene Mame, daut haft nich wada jejlekjt. Dan säd see to mie, denkjst du doaraun, wan du woascht enne Hal aunkomen, du woascht jekjwält woaren, du woascht die hungren, du woascht die darschten, un du woascht die met de Fork vespekjt woaren, un du woascht faust sennen, un daut heete Fia woat Dach un Nacht äwa die schälen? Dan säd ekj to dee, daut haft bloos nich wada jejlekjt. De Mame, dee roat sea väl un bäd väl. Dee haft väl fa mie jebät. Aus ekj noch mol en Mexiko wia un ekj en dee Stow nenkjeem, dan wia dee doa opp de Kjneeen, dan bäd dee doa. Fief Minuten wieda kjeem ekj trigj, dan bäd dee noch emma. Dan boolt no, dan docht ekj, nu woat dee de Fresch aungonen, nu woat dee, dan bäd dee noch emma. Ekj kunn nich vestonen, fa waut. Woo haft dee daut? Soo jraslich bäden. Oba woat dee bäden fa äare Säns. Un ekj saj, krakjt soo aus wan hia von dee Mames sent un Muttasch sent, bät fa june Kjinja. Bät fa june Grootkjinja. Daut fält sea needich, because dise Welt, daut es een Garbage-Klompen. Doa es aules hia en dise Welt, waut de Fient haft, daut beit dee ons aula aun, om daut hee ons en siene Hal nenkjrieen kaun. Un weet jie, Gott well kjeen Mensch, kjeen Mensch well hee han, daut hee saul veloaren gonen. Weet jie, daut Dinkj es, de Fient kaun Gott jraslich schlajcht lieden. Un daut eensje Dinkj, waut dee Gott toosaten kaun, es, wan dee ons Menschen kaun enne Hal nenkjrieen. Wan dee ons Kjarpa kaun kjwälen, because Gott sajcht, ekj hab junt no mien Äbenbilt jemoakt. Ekj hab junt soo jemoakt aus ekj sie. Un dee weet, daut dee jlikjt ons soo sea, un dan kaun hee Gott waut toosaten, wan hee ons doa nenschlapen kaun. Gott well daut nich han. Doawäajen, Jroots, es daut sea wichtich, ekj saj, Mames, bät fa june Kjinja. Wan eene Mutta woat bäden, deit fa de Kjinja. Daut es nich uttospräakjen, woo väl wieet daut es. Un dan doonen dee Jemeent uk, doa woat fa mie jebät, väl han see fa mie jebät. Dee wullen han, ekj saul mie hanjäwen. Un ekj wull nich. Un soo staut jinkj et dan wieda, mien Frint doa soo, dee waut doa wia, dan säd hee een Dach to mie, sajcht hee, wan ekj een Dach to Doot kom, woo, sajcht hee, dan, sajcht hee, mien Grauf, sajcht hee, Bia drinkjen un Bia utjeeten, sajcht hee. Oh jo, ekj saj, daut es goot, daut woa wie doonen. Un miene Mame, dee haud mie, waut dee noch eene Bibel hinjaraun jeschekjt, wull han, ekj sull Bibel läsen. Dan kaum see mie. Dan sajcht see mie, ekj hab die eene Bibel hinjaraun jeschekjt. Un ekj wull han, du saust doa bennen läsen. Ekj saj, Mame, ekj saj, dee Bibel, ekj saj, daut es een oppjemoaktet Buak, daut helt fa de Helft nuscht. Un dan han de Menschen sikj utjedocht un toopjestalt. Ekj saj, waut läft hia dan nich? Ekj doo waut bennen. Sajcht see, please, sajcht see, läs bloos een Kapitel. Ekj saj, waut steit? Sajcht see, läs Lukas Kapitel 15, von 11 bat 32, von dän veloarnen Sän. Ekj wensch, daut du kaust dee Jeschicht hoolen, sajcht see to mie. Oh, nu, ekj saj, daut wensch ekj junt soo sea väl, saj ekj, daut es aulmol nich. Daut hee nich, hee läst nich bennen. Oba enne Wäakj, mien Frint, dee wia en Nuaden, dee kjrieech doot. Un dan, dän siene Elren, dee wonen hia en Ontario. Ekj weet nich, wua dee hia wonen, oba dee wonen hia somewhere rom. Un soo, dan schekjten see dän hia han, opp een Jet, wie kjeemen uk hia han, ekj, mien aundra Frint, wie dree wieren emma toop. Aus wie späa hia wieren, un daut Bejrafnis hia stoakj wia, dan säd ekj to am: "Soo, ekj sie nu bie däm Grauf fa een Bia drinkjen." "Mooi," sajcht hee, "bloos waut fa?" Ekj säd: "Jo, west du met? Wie sent wajch," säd ekj. Dan wia wie wajch. Dan jinkj ekj opp dän Grauf. Dan hukjt wie ons biem Grauf, dan wia wie aum Grauf, hukjten wie ons opp een Bia un gooten Bia. Un jleewen wunda, wäa wie wieren. Un dochten doa oba nich äwa, daut dee Jung, waut doa en daut Grauf licht, wua dee wia. Un dän kunn ekj sajen, dee es en Eewichkjeit. Un wua, weet ekj nich. Daut es Gott siene Sach. Oba ekj weet nich, veleicht haft hee noch ne Jeläajenheit jekjräajen uttoschrieen to Gott. Ekj weet daut nich, veleicht haft hee. Un een Dinkj well ekj junt uk sajen, sea, sea to roden, Jugend. Wan hia irjentwäa es von junt, waut noch nich bekjieet un wadajebuaren es, nich soo denkjen: "Ekj woa, wan ekj krank sie. Ekj woa, wan ekj opp eemol waut to Doot kom, irjentwua, dan kjlien bät Chance waut kjrieen." Waut, wan Gott junt nich woat roopen? Gott mott een Mensch roopen. Wan de Roop nich doa es, dan woat de Mensch nich kjennen Vejäwunk kjrieen. Dee kaun schrieen soo sea aus dee well. Wan de Roop doa nich es, dan es et to lot. Mien Grootvoda, dee es mol to Doot jekomen, dee un een Peeta Enns. Dee sent von de Staut jekomen, zeowes von ut de Bar, un unjawäajes sent see unja een Kjnepeltruck unjajejoacht un sent beid doot jekjeemt. Wua sent dee? Daut es Gott siene Sach. Oba een Dinkj kaun ekj junt sajen: Wan dee Junges sikj nich bekjieet han, dan sent see doa nich. Veleicht han see. Oba waut, wan dee dän Roop nich jehieet han? Een Mensch mott dän Roop hieren. Dee mott dän Roop feelen, daut Gott no am kjemt. Doawäajen es et sea wichtich, daut wie doa sea, sea iernst nenkjikjen, daut es: Wua sto wie un woo sto wie ver Gott? Sent wie vondoag reed om dän to träfen? Weet jie, un dan jinkj et soo staut wieda. Un dan fuaren wie trigj, un dan een Dach, dan hieed ekj opp met Bolles rieden, wan ekj, because ekj docht soo, daut wia veleicht nich soo fein. Wudd je veleicht, wudd veleicht bäta sennen, wan ekj mie opphieren doamet. Un dan een Dach, doa wia een Mejal, ekj kjan dee, ekj kjan dee sea goot, ekj sie goot Frind met dee, un dan sajcht see: "Klaus, wurscht du uk wel movie actor sennen?" Sajcht see: "Ekj hab connections, ekj kaun die dan aunkjrieen." Sajcht see: "Wan du west, ekj kaun die dan aunkjrieen." Dan docht ekj bie mie soo: "No, wan ekj daut doo, dan weet ekj nich von, dan weet ekj veleicht kjeenmol kjennen seelich woaren, wan ekj doa nenn gonen doo." Weet jie, daut wia noch, wia something waut mie trigjhoolen deed. Daut wia something waut to mie säd: "Doo daut nich." Because wan ekj doa wia nenn jegonen, dan wudd ekj gaunz äwa jegonen sennen, jleew ekj. Oba ekj deed daut nich. Un soo staut funk ekj aun, sach ekj, een bät aun to notodenkjen. Oba ekj wia jelieet un oppjetrocken, daut een Mensch, dee kunn daut nich weeten, wua hee stunt. Een Dach, ekj fua de Lenj Highway 21, ekj kjeem von Nuaden, ekj fua Sieden. Un daut es en Saskatchewan, un krakjt bie Saskatchewan, Alberta Jrenz es daut. Un dan, daut wia gaunz diesta, wia Klock 9 soo, wia gaunz diesta buten, opp eemol haustich, dan kjeem een Licht vom Himmel. Dan wort daut Dach rom mie, soo Dach aus daut nu es buten. Un daut wia kjlierich Dach. Daut wieren sea schmocke, harliche Kjlieren wieren doa. Daut Licht kjeem von hinja mie, un wuarom ekj daut weet, daut daut von hinja mie kjeem, es wiels ekj kunn miene Mufflasch von mien Truck, ekj doo Truck foaren, Semi, ekj kunn dee em Schauten seenen ver mie oppem Highway. Un weet jie, aus daut passieed, doa jinkj soone Angst derch mie derch, soo aus noch kjeenmol ea en mien Läwen wia derchjegonen. Un ekj docht jewess, miene Mama haud emma jesajcht, de Welt woat een Dach vegonen. Ekj docht jewess, nu es daut Weltenj hia. Un dan de tweede Jedanken, daut docht soo pienlich: Wua steist du, Klaus? Best du reed, Jesus? Du best veloaren, fa emma un fa eewich. Oba Gott sie Dank, daut wia nich daut Weltenj. Dan docht ekj doaräwa no, wan daut wudd daut Weltenj jewast sennen, dan wudd ekj veloaren jewast sennen, fa emma un fa eewich. Un ekj funk doaräwa notodenkjen, waut well ekj met mien Läwen doonen? Äwa dän, ekj haud miene Mejal, miene Fru jetroffen. Un een Dach fruach see mie, aus wie nich mol wudden wellen toop no de Kjoakj foaren. Na jo, säd ekj, wie wellen no de Kjoakj foaren. Dan fuaren wie no de Kjoakj. Un dan, aus wie dan bie de Kjoakj wieren, jinkj ekj en de Kjoakj nenn, saut mie opp de ieeschte Benkj. Un dan funk, wia een John Neufeld waut prädjen deed, funk aun to räden. Un ekj funk aun to roaren. Un dee prädicht, aus de Kjoakj jestoakjt wia, dan wischt ekj Tronen auf, dan haud ekj foadich. Ekj haud de gaunze Tiet äwa jeroat. Because mie wia daut sea wichtich. Daut schieed mie sea aun, daut wia eene sea scheene Botschaft, waut hee haud. Un doa wudd ekj junt von dee kjennen vetalen, von waut hee räden deed. Oba ekj woa nich. Un soo, oba ekj jinkj trigj rut un ekj muak mien Hoat noch hoada aus daut ea jewast wia. Un dan jinkj et wieda. Een Dach, dan wist ekj daut ekj een Frint, un dan phoned ekj am opp, ekj wull am Moot toospräakjen, dee wia opp een Krankenbad, dee Mensch kjrieech foadich toom stoawen. Un dan säd hee mie, wull ekj am phone Moot toospräakjen. Onbekjieeda Mensch, ekj wull Christ Moot toospräakjen. Waut jleew jie doavon? Een gaunz onbekjieeda Mensch, oba Christ Moot toospräakjen, daut schauft nich soo fein. Dee spruak mie väl mea Moot too aus ekj dän deed. Weetst, un dan sajcht hee to mie, sajcht hee: "Soo, Klaus, waut es met die?" sajcht hee. "Wuarom wurscht du nich mol uk die Haunt jäwen fa Christus?" Un dan wia ekj, doa well ekj nuscht von weeten. Dan sajcht hee: "Weetst waut, ekj well die mol waut vetalen." Ekj saj: "Waut es daut?" Sajcht hee: "Een poa Doag wieda, doa woa ekj stoawen kjennen," sajcht hee. "Un dan woa ekj em Himmel nenkomen, enne Eewichkjeit." Sajcht hee: "Ekj woa met Jesus Christus toop gonen. Ekj woa bie sied dän sennen." Hee sajcht: "Dee woat mie leiden von eene Harlichkjeit enne aundre." Un ekj woa Petrus froagen, woo daut haft jegonen, opp em Wota gonen. Ekj woa kjennen met Johanes romdriewen, sajcht hee. Sajcht hee: "Mensch," sajcht hee, "stal die mol väa, met aul dee Enjel toop to sinjen," sajcht hee, "waut fa eene Harlichkjeit daut nich woat sennen." Un ekj funk aun to roaren un säd ekj to am, ekj saj: "Weetst, fa mie es et too lot," säd ekj to am. Dan sajcht hee: "Waut meenst du, too lot?" Ekj saj: "Ekj hab et too oajch." Ekj saj: "Ekj hab too grove Sind jeläft. Fa mie es et too lot, daut ekj noch kaun seelich woaren." "Oh no," sajcht hee, "Klaus, weetst du waut," sajcht hee, "Klaus, krakjt fa soone Sinda aus du," sajcht hee, "fa dee es Jesus Christus doa aum Kjriez jestorwen, haft sien Bloot vegoten fa die." Ekj saj: "Woo schauft daut?" Un dan sajcht hee: "Fa dee soone Leew haud hee to die, wan aules waut du doafst doonen es no Jesus komen. Un dee woat die aunnämen." Un dan saj ekj: "Ekj well." Sajcht hee dan: "Dan doo." Ekj saj: "Ekj kaun nich." Dan sajcht hee: "Wuarom kaust du nich?" Ekj saj: "Ekj weet daut nich. Ekj well, weetst du, doa wia een kjlien Lichtje en mien Hoat. Un daut docht, un daut wull derch de hoade Schal derch, un daut kunn nich." "Wuarom nich?" "Because ekj kunn nich twei bräakjen. Ekj wull soo jieren ut dee Laust doa rut, krakjt aus von mien Schmeekjen mol. Ekj hab fa 11 Joa jeschmeekjt. Ekj hab nu bie de sas Joa nich jeschmeekjt. Ekj wia noch nich bekjieet, aus ekj opphilt met schmeekjen, oba een Dach, mie wia daut Schmeekjen soo oolt. Ekj wia soo foadich doaräwa. Daut kjeem soo jreslich dia, un daut wia soon Laust, un daut stunk soo jreslich, un daut wia emma krank, soo morjes, wan eena oppstunt, hoosten, un ekj meist krakjt krank. Ekj wull doa loos von. Ekj foll opp de Kjneeen ver Gott un ekj saj: "Gott, please, kaust du mie von dise Laust looshalpen?" Ekj saj: "Ekj kaun daut nich, ekj hab väl jeprooft opptohieren met schmeekjen, ekj kaun nich, kaust du daut fa mie doonen?" Ekj hab von dän Dach aun kjeenmol mea jeschmeekjt. Oba ekj läw noch emma en Sind. Weetst du, un dan jinkj et, soo stoakj jinkj et dan wieda. Un ekj hunk de phone opp met dän Maun. Dan phoned ekj dän sien Jung un dan saj ekj, road ekj aum phone, dan sajcht hee: "Waut es met die?" sajcht hee. Met dän hab ekj väl schlajchte Dinja jedräwen. "Waut es met die?" sajcht hee. Ekj saj: "Weetst du, ekj hab jrod met dien Voda vetalt," ekj saj, "ekj mott mien Läwen endren. Ekj mott something met mien Läwen doonen." "Na, waut nu?" Ekj saj: "Mensch, wan ekj hia stoaw, ekj sie veloaren, Jung. Un soo well ekj nich stoawen." Dan sajcht hee: "Ach, waut es, vehebs nuscht." Ekj weet nich auf dee die mol waut aul vetalt, daut es, vehebs nuscht, sajcht hee. Hab nuscht, jo. Na jo, well, okay, dan muak ekj mien Hoat wada hoat. Dan wia ekj wada wajch. Soo stoakj jinkj et wieda. Un Gott räd to mie, jo, de Wiel han emma wada kjeem mie de Jedanken. Un ekj wudd mol sellen aundra Jung woaren. Na, een Dach dan, jo, ekj wudd mol wada no de Kjoakj. Säd to miene Mom: "Jie wellen von mie mol wada no de Kjoakj foaren?" "Sure," sajcht see, "wie woaren no de Kjoakj foaren." Dan wia wie wada wajch. Ekj un miene Fru, wie hauden ons befriet em Jesaz. Wie wieren aul befriet un wie läwden toop. Un daut wia soo aus een Kota un Hunt. Wie kjeemen sea schlajcht aun. Ekj wia en de Stripperbar en de States un see wia tus. Un dän näakjsten Dach kjeem ekj äwa Deel un dan wort see daut enn, wua ekj jewast wia, jreslich trurich un fenjich wia see. Ekj wia doll, daut dee doll wia, un ekj wia doll, daut dee daut waut aunjinkj. Daut wia miene Sach. Un soo stunt daut, wia nich fein. Daut ekj hab, soo stunt, sea, sea, ekj hab äa daut Hoat sea schwoa jemoakt. Un wie sent ons foaken sea oneenich jeworden. Un dan wull ekj uk wada no de Kjoakj foaren un dan, okay, dan wull ekj no de Kjoakj foaren. Dan foa ekj no de Kjoakj un opp eemol, aus ekj dan säd, ekj doa, dan wull daut dan sennen, dan wudd wie jemeent woaren. Because, weet jie, waut et enne Bibel sajcht, Gottes Gabe ist es, daut es Gott sien Jeschenkj, daut wie noch han, een Hoat en miene Städ, dee wia ladich. Äwent wia daut aula voll, wia eene Städ, dee wia ladich. Wua ekj proowd met aul daut aundre Drakj to fellen, waut nich schaufen deed. Un dan, okay, dan wudd wie bie jemeent woaren. Daut wudd wie soo staut doonen. Dan fung wie mol aun, no de Kjoakj to foaren. Daut jinkj uk waut schlajcht. Un ekj hab väl doa enne Kjoakj opp de ieeschte Benkj jesäten un jeroat. De Prädja räd un ekj road. Ekj kunn daut seenen, daut mien Läwen, daut wia soo schwiensch aus et woaren kunn. Un ekj kunn daut seenen, daut ekj must something endren. Un weet jie, to mie sent foaken Menschen jekomen, dee han to mie jesajcht: "Wuarom mucht jie nich mol, wudd jie noch hanjäwen, bie jemeent woaren, Christ sennen?" Kjikj ekj dee Menschen soo aun: "Du schmeekjst, du sajchst to mie, ekj saul Christ sennen." Dee näakjste: "Oh, du drinkjst emma Kopas aum Sindach, ooda drinkjst Bia, un du sajchst, ekj saul Christ sennen." Soon Läwen aus du fieren deist, soont well ekj nich. Daut well ekj nich. Weet jie, doawäajen es daut wichtich. Wan wie ons hanjäwen fa Christus, dan sell wie een Licht sennen. Dan sell wie een reinet Läwen fieren, om de aundre Menschen daut wiesen, daut doa Leew es en ons Hoat un daut Christus nofoljen scheen jeit. Ekj hab een Frint, dee steit hia bie mie un sajcht dan, sajcht hee: "Weetst waut?" sajcht hee, "Dan aus ekj met die toop wia," sajcht hee, "soo aus ekj un du jepartied han," sajcht hee, "daut jinkj jrod scheen, oba daut Läwen, waut du nu läwen, es mie selfst rot, mott bloos jreslich saut met Oagen foaren sennen," sajcht hee. "Ah, no," säd ekj, ekj säd, "weetst waut? Ekj säd, daut Läwen, waut du hast, ekj säd, daut helt nuscht aun. Ekj säd, oba daut, waut ekj hab, ekj säd, daut jeit scheen." Ekj säd to dän, jieda Morjen säd ekj to dän, wak ekj opp met een gaunz frieet Jewessen. Mie jeit daut scheen. Daut jeit nich een Dach scheen, dän näakjsten Dach schlajcht. Daut ekj wak emma zemorjes äwareen opp. Mie jeit daut emma scheen. Daut es nich daut, daut ekj nu jleew, you know, daut aules emma glaut foaren deit. Doa sent uk schwoare Tieden. Oba daut jeit scheen. Daut es emma Fräd en mien Hoat. Daut es emma daut, wan ekj woa stoawen, dan sie ekj bie Christus. Kjeen Twiewel aun mie. Un äwa aulemol, waut ekj well sajen es, soo dan, wudd wie bie jemeent woaren, dan wie wullen, dan foa ekj een Dach no de Prädjasch, un dan wull ekj met de Prädjasch räden, waut wie schaufen. Un dan share ekj mien Läwen gaunz ut fa de Junges, ekj säd: "Dit es wäa ekj sie, wie sent befriet em Jesaz, un dit es waut et es, woo wie schaufen." Aulsoo wudden dee doaräwa räden. Un soo dee erlauben daut. Gott sei Dank, daut see deeden. Un wie wullen tweemol to Unjarecht foaren. Toom dredden Mol, see sullen to Unjarecht foaren, dan must ekj de Donnadach, daut wia aum Friedach, un dan wie must fa Donnadach, must ekj eene Lod en de States fieren. Un dan, aus ekj enne States wia, dan bejäajend ekj doa eenen dietschen Maun. Un dan kjeem wie bie de Räd von, dan fruach hee: "Soo, wanea woascht du morjes no Hus foaren?" Ekj säd: "Klock 6." "Oh, wuarom soo tiedich?" Ekj säd: "Weetst, ekj säd, wie han Unjarecht bie de Kjoakj, un ekj well bie jemeent woaren, un soo, ekj mott to Unjarecht foaren." "Oh, daut es fein." Dan sajcht hee: "Soo, wuarom west du bie jemeent woaren?" Ekj säd: "Because daut Läwen, woo ekj ben läwen, es mie gaunz en Oajen jeworden. Ekj well loos doavon." "Oh jo," sajcht hee, "oh, daut es fein. Daut es mie scheen." Dan sajcht hee: "Soo, jleefst du, daut Mensch kaun daut weeten, woo daut steit?" Ekj säd: "Oh yes, dee kaun daut weeten." Dan sajcht hee: "Soo, woo jleefst du daut?" Ekj säd: "Because, weetst waut? Wan ekj krakjt nu jrods wudd stoawen, dan wudd ekj gaunz neiw, daut ekj wudd jlikj veloaren gonen fa emma un fa eewich." "Oh," sajcht hee, "daut es fein, daut du daut vesteist." Un dan sajcht hee: "Weetst waut, ekj well morjes met die foaren." Soo, wie fungen näakjsten Dach Klock 6, dreid wie Trucks aun, wie wieren wajch. Fa eene Stund haud ekj met dän jerät äwa Two-Way. Hauden Two-Way, dan kunn wie vetalen. Dan vetald hee mie soo sien Zeichnis, von woo hee to Jesus jekomen wia un soo waut es daut. Un opp eemol fruach hee mie soo kloa, sajcht hee: "Hast du mol Jesus Christus aunjenomen aus dien perseenlichen Rada?" Dan stunden mie de Hoa opp dän Näck jlikj no Hecht, un dan säd ekj: "No." Säd ekj: "Hab ekj noch kjeenmol jedonen, oba daut well ekj doonen," säd ekj. "Oh," sajcht hee, "soo, no waut lieet et?" "Well," ekj säd, "weetst, ekj hab hia noch een bät Troubles, doa een bät Troubles, un hia een bät Troubles, un mott doa noch een bät waut auffikjsen. Wan ekj daut aul oba hab, dan well ekj et doonen." Sajcht hee: "Wan et doa no lieet, woat kjeenmol waut jäwen," sajcht hee. Ekj säd: "Waut meenst?" "No," sajcht hee, "Jesus well nich han, daut du saust gonen diene Sinden unja Kjriez kjleewen." Sajcht hee, dee well han, du saust aules waut du hast, brinj daut rein aula no am. Komm ver am met daut un schedd daut ut. Un dan, sajcht hee, un dan kjrichst du am en dien Hoat nenn. Un daut wia krakjt soo aus wan ekj en eene diestre Stow wia, wua kjeen Licht wia. Ekj kunn nich seenen. Opp eemol haustich switcht daut Licht aun. Dan kunn ekj seenen. Dan weet ekj, nä, daut es krakjt waut daut schauft. Sajcht hee, Jesus es fa de Sinda jestorwen. Dee well die raden. Oh, wow, daut es interessaunt. Dan sajcht hee, wan du daut woascht doonen, dan woascht du Fräd kjrieen, sajcht hee. Daut es interessaunt. Na, daut well ekj doonen. Dan sajcht hee, wan du daut deist, dan moak sure daut du mie woascht foonen, daut sajen, daut du hast die bekjieet. Ekj säd, daut well ekj doonen. Goot. Soo, wie fuaren dan, nä, daut wia von onjefäa, soo aus hee to mie säd, tweschen twee un dree Nomeddach, fuaren wie, nä, un dan säd hee, un dan fua ekj, jo, fuaren wie, nä, un ekj fua no Hus. Un de Diewel, dee wia uk en dän Truck, ekj wia nich auleen. Oba Gott sie Dank, daut de Jeist Gottes doa uk bie wia, wie wieren doa aule dree bie. Weet jie, een Dinkj waut mie jankat to sajen, hab mol jehieet daut de Jehovah Witnesses, dee jleewen daut Gott un de Jeist un Jesus dee dree sent, dree veschiedne Dinja. Ekj haud mol eenen ver mie un säd uk soo, dan säd ekj to dän, sitst du Jesus hia stonen? Dan sajcht hee, no, ekj doo nich. Ekj säd, sitst du dän Heiljen Jeist hia stonen? Dan sajcht hee, no, ekj doo nich. Ekj säd, weetst du wuarom nich? Na, wuarom nich? Säd ekj, because he's buried in me. Ekj säd, de Dreeeenichkjeit Gottes, dee schauft en ons. Krakjt soo Voda, Sän un Heilja Jeist. Krakjt soo aus wie Seel un Jesus un de Heilja Jeist. Dee dree sent eent. Dee schaufen toop. Dän haud ekj de Mul jestoppt, well, Gott haud, nich ekj. Oba aulemol soo, de Fient schauft un daut es sien Poat. Un dan opp eemol haud ekj dan soone Stemm, wan du daut woascht doonen, dan woascht du Fräd kjrieen. Dan sajcht de Fient, daut woascht du dan noch, dan woascht du die nich mea aun, dan woascht du die Schnaps, dan woascht du die, oba dan woascht du Fräd kjrieen, sajcht de Stemm. Ekj fua no Hus, ekj bod mie, un ekj un miene Fru fuaren to Unjarecht. See fua en de Koa, ekj fua em Truck. See fua mie hinjaraun, wiels von doa wull wie wieda foaren, no eene Load holen von em Nuaden. Soo, dan doa soo, see wudd mie bat hinjaraun komen, Koa doa stonen loten, dan wudden wie daut foaren doonen, morjen wudden wie trigjkomen, dan wudden wie de Koa oppikjen, wudden wie met no Hus brinjen. Un hinjawäajes, waut doa en dän Truck aunjinkj, daut weeten bloos ekj un Gott un de Soton. Un dit es waut mie jankat junt to vetalen, dit es waut mie daut gaunz wichtichste es. De Soton, dee schauft aun mie un dee stunt dolla aus dee jemols en mien Läwen haud. Ea brukt dee goanich aun mie schaufen, dee haud mie. Dee brukt mie goanich proowen doa irjentwua nenn to schlapen. Ekj deed aules waut dee wull han. Un weetst du, aus ekj dan, soo de Dinja hia foaren deed, dan säd de Jeist Gottes to mie, sajcht hee, soo, west du daut dan goanich mol doonen? West du die dan goanich mol hanjäwen? Un Jesus aunnämen, die bekjieren? Sajcht hee, un dan woascht du Fräd kjrieen. Un dan sajcht de Fient, no, no, doo daut nich, sajcht hee, wan du daut woascht doonen, sajcht hee, dan best du faust un dan motst du emma no de Kjoakj foaren, dan motst du een christeljet Läwen fieren, dan motst du een reinet Läwen, dan kaust du nich mea supen, dan kaust du nich mea schmieekjen, kaust du nich mea romhuaren, dan kaust du daut aules nich mea doonen. Oba dan woascht du Fräd kjrieen, sajcht de Stemm wada. Un soo doa hab ekj doa jekjamft. Daut wia een sea schwoara Kaumf, jinkj ekj derch. Un ekj funk aun to bäden to Gott. Hee sull mie Krauft jäwen, hee sull mie halpen. Ekj funk aun to roaren. Un de Fient, dee wull nich han, because dee wist, daut dit wia opp de gaunz hechste Städ, wua hee mie nu wudd velieren. Un doawäajen schauft dee soo sea. Dee schauft emma dolla. Un emma wada säd hee, ekj sull daut nich doonen. Ekj kjeem en de Staut nenn, ekj fua derch de Staut, aus ekj ut de Staut rutfoaren deed, daut wia Taber, Alberta. Ekj wia aum Wajch no Vauxhall. Daut sent about 25 Minuten to foaren. Aus ekj ut de Staut rutfoaren deed, dan kjeem de Fient wada no mie un sajcht hee, wan du daut woascht oppjäwen, sajcht hee, dan motst du een reinet Läwen fieren, daut weetst du. Dan kaust du nich mea supen, dan kaust du nich mea dit doonen, dan kaust du nich mea jant doonen, dan motst du, dan kaust, oba dan sajcht de Stemm wada, dan woascht du Fräd kjrieen. Un ekj well junt een Dinkj sajen, dan passieet daut jratste Wunda, waut ekj jemols erläft hab en mien Läwen. Opp eemol haustich säd ekj, Diewel, nu es et nu, nu hab wie foadich. Ekj opp de Kjneeen, doa opp de Sett. Un ekj kjneed mie han un ekj schrieech ut to Gott, soo aus een kjlienet Kjint. Ekj schrieech to Gott, ekj säd, Gott, ekj sie een Sinda. Ekj hab jesindicht jäajen dän Himmel un jäajen die. Ekj sie daut nich wieet, daut ekj die kaun Jesus nanen. Kaust du mie toom Jefaulen vejäwen fa aul dee Sinden? Ekj sie een Supa, ekj sie een Schmieekja, een Drinkja, een Hura, een Stäla. Ekj säd, daut sie ekj aula, un ekj well loos von dit Drakj. Ekj säd, ekj sie en daut Spannwäw vewekjelt. Ekj säd, dise Sind es miene Sucht jeworden. Ekj säd, ekj well loos doavon. Ekj säd, dise Sind, dee kaun ekj spieren, oba opp miene Kjnees, un doa well ekj loos von. Ekj säd, Jesus, kaust du mie frie saten von dit? Kaust du mie halpen? Ekj säd, Gott, I'm sorry, daut ekj soo jesindicht hab jäajen die. Mie deed mien Läwen noch kjeenmol soo leet jedonen, mien gaunzet Läwen aus daut. Un ekj säd, Jesus, please. Miene Tronen schälen boold soo aus een Wotakron, jleew ekj. Un ekj säd, kaust du mie raden? Kaust du mie frie moaken von de Kjäden, wua de Fient mie aunjebungen haft? Ekj säd, de Fient haft mie faust, un ekj hab soo vesocht un soo vesocht, mien Läwen to fellen. Un ekj kunn daut nich. Kaust du dee Städ fellen? Un ekj fruach Jesus, kaust du please en mien Hoat nenkomen? En mien Hoat utreinjen? En mien Hoat rein moaken? Un aul daut Schwiensche doa rut? Un dan du doa nentrajen? Ekj säd to Christus, ekj laj mien Läwen en diene Henj. Un ekj säd to Jesus, ekj befäl mien Jeist en diene Henj, säd ekj dan. Ekj wia bekjneet un ekj feeld mie schwoa. Un ekj well an sajen, opp eemol haustich, ekj feeld soo aus wan wäa mie opp de Schulla foten deed un säd to mie, Klaus, die es aules vejäft. Un ekj fruach Gott, kaun ekj bitte dän Heiljen Jeist han en mie? Un leid mie un rejia mie. Ekj säd to Jesus, soo aus ekj toom Diewel jeläft hab, aules deed waut hee wull han, soo äwajäw ekj mie, mien Läwen to die. Un ekj well die serven un ekj well die deenen, säd ekj to Christus. Un dan säd hee, Klaus, die sent aule Sinden vejäft worden. Du best frie. Hab Fräd. Ekj stunt opp von miene Kjnees. Ekj feeld mie fein. Ekj feeld mie loos. Ekj feeld mie frie. Un ekj feeld mie goot. Un ekj feeld mie jeheelt. Un ekj kaun je noch nich sajen, daut passieed een bät äwa twee un haulf Joa trigj, aus dit passieren deed. Un ekj feel mie vondoag noch krakjt soo. Daut es mie noch nich een Dach schod jewast, daut ekj mien Läwen hab en Christus siene Henj nenjelajcht. Noch nich een Dach. Un ekj wudd wenschen, wan een jiedra een Mensch daut kunn erfoaren, waut ekj hab kunt erfoaren. Daut es daut jratste Wunda, daut jratste Jeschenkj, waut een Mensch kaun je erfoaren. Ekj hab noch kjeenmol een Christ jeseenen, daut es no mie jekomen, haft to mie jesajcht, mie es daut soo jraslich leet, daut ekj hab mien Läwen to Christus jejäft. Noch kjeenmol. Oba ekj hab aul dusende Menschen jeseenen, dee to mie jesajcht, wan ekj doch jeneiw haud fa Christus jeläft. Wan ekj doch jeneiw daut mien Läwen haud iernst jenomen. Daut es sea interessaunt. Ekj haud mol een Maun, dee, wie aum Sindach sowes, bie Klock 11, wie, miene Fru läsen een Buak. Wie läsen aule beid, soo daut ekj daut meent, ekj weet nich krakjt waut wie läsen deeden. Dan mau haustich dan potat wäa aun de Däa. Un wie wonen en de Med von, doa sent nich Hiesa dicht bie rom, ekj docht, wort mie een bät soo Angst, ekj docht, weet waut daut mott sennen. Dan kjemt een gaunz besopna Maun aun miene Däa aun. Potat aun de Däa un dee docht, doa wonen sest wäa. Dee haud de orajchte Däa jeprooft. Un soo woat daut een Dach uk sennen met ons. Wan wie nich Christus Jesus en ons Hoat haben, dan woa wie een Dach ver eene Däa stonen, dan woat daut de orajchte sennen. Ekj muak de Däa op un dan fleegt hee loos. Gaunz bedrunken wia hee. Un dan säd hee, best du Klaus? Ekj säd, jo, ekj sie. Dan sajcht hee, wua wont dee aundre hia, hee meent, no, daut deit nich. Un dan fleegt hee wada loos un dan foot ekj am soo oppem Schulla. Ekj säd, wuarom fleegst du soo jraslich? Na, soo, daut es waut hee wia, no. Ekj säd, wan du wurscht nom Highway foaren, krakjt nu jrod, un du wurscht to Doot komen, wurscht du reed sennen, om Christus to träfen? No, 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 sajcht hee, well, soo es daut, wie haben nich, sajcht hee, onbedinjt nich to Doot komen, nä? Ekj säd, dit es serious. Ekj säd, dit es iernst. Wan du vondoag wurscht nom Highway foaren un du wurscht to Doot komen, wurscht du reed sennen om Christus to träfen? No, sajcht hee, weetst, sajcht hee, no, daut kaun wie nich weeten. Wie motten bloos hopen. No, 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 ekj säd, daut es eene läwendje Hopninj von waut de Bibel räden deit. Ekj säd, daut kaust du weeten. Dan sajcht hee, soo, du jleefst, du weetst daut? Ekj säd, jo. Ekj säd, derch Jesus Christus siene Jnod sie ekj vondoag seelich. Ekj säd, vondoag jrod reed om Christus to träfen. Ah, no, sajcht hee, well, ekj weet gaunz nich, daut ekj sie nich. Soo waut säd hee to mie. Ekj foot am opp de Brost, leeftolich, un kjikjt am aun. Ekj säd, du sajchst daut selfst, daut du weetst daut, daut du best nich reed. Du sajchst daut du weetst daut. Dee Jung bleef aules stonen, dee wist nich, waut hee sull sajen, wiels hee kjrieech daut to seenen, daut stemt, waut hee säd. Ekj proowd am to vetalen, waut hee sull. Ekj fruach dän, hast du die mol bekjieet? Un hee sajcht dan, no. Hee wia een befrieda Maun, haft eene Famielje, un haud sikj noch kjeenmol bekjieet. Un ekj säd, well, dan foascht vondoag no Hus, un dit es waut hee deed. Soo vetald ekj am krakjt, waut hee sull doonen, sull sikj hanjäwen fa Gott. Daut hee haft, weet ekj nich. Oba daut eene Dinkj weet ekj, daut een Mensch, dee kaun weeten, aus hee seelich es. Un wan irjentwäa to junt sajcht, daut jie kjennen daut nich weeten, dan doonen dee jäajen daut gonen, waut Jesus Christus opp dise Ieed jedonen haft. Jesus Christus, aus dee aum Kjriez hunk, schrie ut un säd, es ist vollbracht, säd hee. Daut es foadich jemoakt. Daut es nich haulf. Daut es nich haulf foadich, daut es gaunz foadich. Rein gaunz. Aules, waut wie derwen doonen, es, dee haft een Papia biem Kjriez, met een jieda een von junt sienen Nomen doa nopp jestampelt. Dee, waut dee noch nich jeholt haben, dee licht doa noch. Un wan hia irjentwäa es, waut dee noch nich jeholt haft, ekj well junt toroden, holt junt, un doa schrift daut bowen: Ekj, Jesus, sie fa die, Kloos siene Sinden jestorwen, rein aula. Ekj hab die aules vejäft, to Gott jehoolen. Aules, waut du doascht doonen, es no mie komen, nom Kjriez, un aule Sinden doa han brinjen, un dee hia loten, ekj woa die doa oppnämen. Ekj hab nich väl mea to sajen. Ekj well mie bloos werkjlich bedanken fa june Leew un fa june Jeduld. Un välmol dankscheen fa daut jie aula jekomen sent. Un välmol dankscheen, daut jie haben Tiet jenomen fa dit. Un ekj wensch en Werkjlichkjeit, daut jie kjennen aula daut erfoaren, waut ekj erfoaren hab, wan jie daut noch nich haben erfoaren. Soo, ekj wensch junt Gott sienen Säajen un aules Baste. Un ekj wudd junt froagen, aus wie noch aula toop bäden wellen. Leewa himmlischa Voda, ekj dank die fa disen Owent. Ekj dank die fa disen Dach. Ekj dank die doafäa, daut du hast mie bat doa jebrocht, daut ekj hab kunt die finjen un die aunnämen. Ekj dank die doafäa, daut du best aum Kjriez jestorwen fa ons aule Sinda, daut du hast dien Bloot vegoten aum Kjriez un daut du utschrichst, es ist vollbracht. Wan du daut nich jedonen haudst, dan wudd fa ons oame Menschen vondoag kjeene Hopninj un kjeene Jnod sennen. Oba daut hast du jedonen, doaropp daut aul wie Menschen kjennen seelich woaren un en dien scheena Himmel nenkomen, daut du ons kaust diene Harlichkjeit wiesen. Herr Jesus, ekj bäd un pracha die, daut du woascht en jieda een Hoat, waut hia vondoag soo owes es, priefen un daut aunkjikjen un derchdachen un kjikjen, wan doa irjentwua Sind es, daut rein moaken un soo uk mie selfst. Sie met ons von nu aun bat en aule Eewichkjeit. Daut bäd ekj en Jesus Christus sienen Nomen, met Danksagen. Amen.